عیدٚ فصح فأرسه. او روزٚ دورون وستی بره قربانی بوکونید و عیدٚ شام بوخورید. عیسی پطرس و یوحنای اوسه کوده کی بیشید عیدٚ شام حاضر کونید. چقدر شوق دأشتیم تا قبلٚ می رنج کشئن و مردن شیمی امرأ شامٚ فصح بوخورم. هسه شمره گم، تا وختی اون خودا پادشاهی دورون به خو راس‌راسی معنا فنرسه، د اون نوخورم. ای خوداوند، امی خودا کی دونیا پادشاهی، تو متبارکی، تویی کی انگورٚ رزٚ جا أمره میوه فدی. انه فگیرید و شیمی میأن سهم بوکونید. شمره گم کی تا وختی کی خودا ملکوت فأرسه، د انگورٚ میوه جا نوخورم. ای خوداوند، امی خودا کی دونیا پادشاهی، تو متبارکی، تویی کی زیمینٚ جا أمره نان فدی. ا نان می جانه کی شیمی وسی تسلیم به. شومأن ا کارٚ امرأ مره یاد بأورید. ا جام خودا تازه عهد و پیمانٚ نشانه‌یه کی می خونٚ فووستنٚ امرأ شیمی وسی مهر به. و بدأنید هه سفره سر اینفر نیشته کی مره خیانت کونه. چی؟ درسته، وسی هطویی کی خودا مقرر بوکوده بیمیرم، ولی وای به حالٚ او کسی کی مره تسلیم بوکونه. من کی نییم. الو بباشید کیه گه؟ استاد، اون کیسه؟ هیوخت تره ترک نوکونم.